Jun ch'ob'oj majon trij ja qak'aslemal. Noq sare' ja kowan k'iy ja jun ja nelto. Noq sare' ja modernidad ne'xi o tecnología ne'xi. K'iy, k'iy ja elnaq chi le', ja noq sare' k'amon to jun utzil chaqe. Chaqa' k'o chaqa' taq k'ayewal k'amon pi chaqe. Toq nch'ob' anin, jare' wati't nmama' toq kimajon samaj ojer, naq kena' k'a re', naq kech'ob' k'a re', toq xeka'y chkaj, njinini, npenaq jun ch'ich' nb'in chkaj, jar avión ne'xi. Toq ketz'at ajare', naq xuna' k'a re' kalma, ja nch'ob' anin kixb'ej ki', kixb'ej ki' toq ketz'at ajare'. Chaqa' xb'an chaqij ja re' kamik chaqa'. Ta kani' tre ja kamik nos kotaq. Ja noq sare' ja k'olb'al, ja qatinamit, jar Iximulew. Ni ma ch'atin ta ja rneb'il. Ni ma ch'atin ta jule' lugares. Ni ma ch'atin ta jule' k'olb'al ja b'an nk'ot wi juyu'. Nk'ot wi juyu', ja nelesax el ja ch'ich', nelesax el jar ab'aj, ja noq sare' ja nimaq rjil. Nk'am pon na taq keya' ja re' qach'alal, ja re' k'a najt ek'o wi'. Ntz'ilox kan ja keya'. Pero chaqa', la majun xb'an ri'il ta k'a re' jari' chaqa'. In chaqaja', keri' nub'an chwe k'a anin nmajon ch'ob'oj trij are', chwe anin le', xenk'ama to jule' samaj chik, kani' tre xenk'ama to jun talwach ne'xi, ja televisión ne'xi, jani' xub'an ja toq xurqaj pa qatinamit. Noq sare' xenmaj to le', xintzaq b'a le', xinya' jun, jule' xinpatzb'a' jule' tzyaq trij. Xenk'ama ele' chaqa', kani' tre ja nb'ix tre ja pa kaxlan tzij, lámina ne'xi, ja nb'anb'ex jay. Nos jari' ja nkoji, ja nab'ey ma jala' ta, xot nkoji, k'im nkoji, pero k'exi ja qana'oj. Xenmaj to ja xinxim, xinya', xinpatzb'a' jule' tzyaq trij chaqa'. In xenmaj to jun ele' chaqa', kani' tre ja ele' nb'ix tre pa kaxlan tzij ja contador xin luz. Nos ja contador xin luz le', jala' noqtz'ato wi' jani' qakoj q'ij q'ij. Q'ij q'ij ni bien tz'aton. Xinpatzb'a' jule' q'in trij chaqa'. Xere' kani' tre wa' ja jun contador le'. Noq sare' k'oli noq chaqatin tinb'ej jar choq'aq'. Xere', noq sare' ni nek' to xbi poq chawe ik' ik'. Toq natz'at ja taq wuj ja tz'ib'tal chpan, toq natz'at ja taq wuj ja tz'ib'tal chpan le', xa naxb'ej awi' chik rmal. Noq sare', chewi' xinkoj jawa' ri', ja jun samaj ri', chewi' xinb'ina'an tre jawa' ri', ja pa kaxlan tzij, espanta humanos xinchi tre. Porque xa ajoj qaj oq winaqi', o winaq syon qaj, y xa qayon qaj nqaxb'ej qi'. Chewi' rmal jari' toq xinb'ij keri' tre.